Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Къардашлар, муъмин адам хантав болма болагъан гюнагьлардандыр, Аллагь разы болмайгъан ишлердендир билмейли Аллагьу Тааланы аты булан сёйлемек. Гьали, мисал учун, бир яман адам оьлюп гете. Олай нечакъы да яман адам эди, гьали бу жагьаннамгъа гетди. Яда буса Аллагьу Таала бугъар гьали азап бережек деп, шолай атын тутуп, Аллагьны атындан токъташдырып сёйлемек уллу гюнагь ишлерден, Аллагьу Тааланы ачувун чыгъарагъан ишлерден. Шо кепде яхшы янгъа бакъгъан якъда да шолай. Гьали бир нечакъы бизин гёзюбюзге гёрюнеген кюйде яхшы адам дюньядан гетген заманда да, олай Аллагьу Таала оьр даражалар бережек бугъар деп, атын тутуп, токъташдырып сёйлемек, бу да ярамай. Умут этемен деп айтмагъа ярай. Олай умут этемен, иншааллагь, Аллагьу Таала шу къулну сыйлар деп, шулай ярай. Яда буса олай гюнагь этеген адам эди, юрекде къоркъув бар. Ким биле, Аллагьу Таала такъсырлап къоймагъа бола деп, ону олай айтмагъа да ярай. Амма адамны атын тутуп, я яхшы янгъа, я яман янгъа токъташдырып сёйлеп къоймагъа ярамай. Бир Аллагьу Таала Къуранда оьзю гьукму чыгъарып, атын тутуп, женнет агьлу яда жагьаннам агьлу деп шолай адамлар болса тюгюл эсе, яда Пайхаммарыбыз, алейгьиссалату вассалам, токъташгъан гьадислерде эсгерген буса, шо заман ярай. Гьали, мисал учун, иблис жагьаннамда болажакъ деп токъташдырып айтмагъа бизге ярай. Неге тюгюл, Аллагьу Таала бизге ону Къуранда эсгерген. Абу Лагьаб деген адам жагьаннам агьлу деп, ону да токъташдырып айтмагъа ярай. Неге тюгюл, о да Къуранда Аллагьу Таала о гьукмуну бизге билдиртген. Огъар гёре ярай. Муна гьана шулай мисаллар болмаса, дагъы къалгъан булай нечакъы бизин гёзюбюзге гёрюнеген кюйде нечакъы яман ишлер этип гетген буса да адам, оьзю муъмин болгъан сонг, яда буса нечакъы да яхшы амаллар этип, сыйлы ишлер этип тургъан адам болса да, я яхшы янгъа болуп, я яман янгъа болуп гесип, муна гьана гьукму этмакъдан, къардашлар, сакъ турмагъа тарыкъ. Аллагьу Тааланы ачувун чыгъарагъан ишлердендир шу. Озокъда, бу белгили, бу сен айтагъан зат деп эсибизге гелмеге ярай. Тек гьатта оьзюм мен нече керенлер шолай эс этгенмен, гёргенмен, адамлар баягъы яда ачувланып, яда биревню кёп сюймагъындан сёйлеп къоя, хантав болуп, билмейген ишлерин айтмагъа башлай, токъташдырып сёйлемеге башлай. Муна гьана шундан, къардашлар, сакъ болайыкъ. Бу гьали мен эсгережек гьадис Сагьигьу Муслимде токъташгъан, шексиз кюйде токъташгъан гьадис. Пайхаммарыбызны, алейгьиссалату вассалам, сыйлы асгьабаларындандыр Туфайлу дейген асгьаба. Бу Давс дейген тухумдан болгъан. Пайхаммарыбыз, алейгьиссалату вассалам, Маккадан Мадинагъа гёчген заманда, бу да Пайхаммарыбызгъа Мадинагъа гелген, алейгьиссалату вассалам, гьижра этип, гёчюп. Оьзю булан ёлдашы да болгъан муну. Булар экиси де Мадинагъа гьижра этген. Сыйлы ишлерден саналына болгъан о заман шо Аллагь учун гьижра этмек, Мадинагъа гелмек, гёчмек. Мадинагъа гелип, бираздан баягъы Мадинаны гьавасы булагъа ярашмай, экиси де авругъан булар. Сонг бу Туфайлуну ёлдашы оьзюню булан гелген. Къарагъанда бек авругъандыр дагъы. Чыдап болмай аврувуна шу окъну, гьали шу учу бир итти бола чы, урагъан окъну. Шону алып окъну шу бармакъларын, муна гьана шу бугунларындан бармакъларын чыдап болмай гесип алгъан. Баягъы оланы гесген заманда ондан атып булай къан урмагъа башлап, бираздан бу оьлген. Ай, оьзю оьзюню оьлтюрген дагъы. Ондан сонг бу Туфайлу айта: «Бу ёлдашымны тюшюмде гёрдюм», — дей. Энни къыйналадыр оьзюню ёлдашына, шолай гюнагь иш этип къойду, оьзюню оьлтюрюп къойгъан деп юрегинде болгъандыр дагъы. «Гьасили, муну тюшюмде гёрдюм», — дей. «Арив бек гьалы бар эди», — дей. Булай Аллагьу Таала оьзюнден бир гечгенни англашдырагъан, шолай арив гьалда гёрдюм, дей. Тек шо гьали бармакъларын гесген болгъан, шо бармакъларын бир зат булан бегитген эди, дей. «Муну негер бегитгенсен?» — деп сорадым, дей, тюшюмде о ёлдашыма. О айтды, дей, магъа айтды, дей: «Муну сен оьзюнг оьзюнге этгенсен, бу ишни. Ай, сен оьзюнг оьзюнге этген ишни биз тюзлемесбиз», — деп, муна гьана шулай айтды деп, о саялгъа оланы ябып сакълагъан болгъан. Гьасили, Туфайлу шулай тюш гёрюп, сонг Пайхаммарыбызгъа, алейгьиссалату вассалам, барып тюшню хабарлагъан. О заман, къарагъыз, гьали муна гьана: «Валлагь, шулай тюш гёрдюм, гьей Аллагьны элчиси, шо баягъы палан адам оьзю оьзюню бармакъларын гесип, оьлген адамны шулай арив гьалда гёрдюм, тек шулай къолун яшыргъан эди, япгъан эди», — деген заманда, гьали не айтар деп эсигизге геле Пайхаммарыбызны, алейгьиссалату вассалам? «Аллагьумма ва ли ядайгьи фагъфир», — деген Пайхаммарыбыз, алейгьиссалату вассалам. «Гьей Аллагь, сен ону къолларындан да геч», — деген. Ай, къарагъанда, шо этген ишине гёре бир Аллагьны ягъындан такъсыр болуп, шондан бираз инжине болгъандыр дагъы. «Шону да геч», — деп Пайхаммарыбыз, алейгьиссалату вассалам, дуа этген. Ал-Гьафиз Ибну Касир, рагьимагьуллагьу таала, бу гьадисни баян эте туруп, шексиз кюйде, иншааллагь, Аллагьу Таала шондан да гечгендир деп токъташдырып эсгере. Гёресиз, гьали оьзю оьзюню оьлтюрюп къоймакъ уллу гюнагьлардан, бугъар бир де шек ёкъ. Я Аллагь, Аллагь арек этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала бизин ажалыбыз гелген заманда, заманыбыз гелген заманда оьзю рази болагъан кюйде, инг де арив гьалда, кюйде бизин алсын барыбызны да. Олай гюнагьлардан Аллагь сакъласын. Ону, бир гюнагьны енгил этмек мурат тюгюл. Тек кёбюсю гьалда шолай гюнагь этген заманда, я оьзю оьзюгер булай этип къойду деп, бир адамлар сёйлеп къоя. Азапгъа салды дей оьзюню. Ону гьана, озокъда, гюнагьгъа къаршы сёйлемеге тарыкъ. Ол уллу гюнагь, Аллагь сакъласын, Аллагь арек этсин деп айтмагъа тарыкъ. Тек о адамны да Есини де арасына биз башыбызны сугъуп сёйлемеге бизин ихтиярыбыз ёкъ. Муъмин болгъан сонг, нечакъы не гюнагь этген буса да, Аллагьу Таала ону гечмеге бола. Гьали гьадисни эсгергенде айтмагъа эсимден чыгъып къалды. Гьали Есинг не этди сагъа деп сорагъан заманда о Туфайлу ёлдашына, о жавап берген: «Аллагьу Таала мени этген ишимден гечди, Мадинагъа гьижра этген саялы», — деп шо ишни эсгерген. Шолай бир-бирлерде адамны биз билмейген яхшы амалы болуп къала. Бир яндан яман амал болса да, о яман амалны алдын алагъан, Аллагьу Таала шо яман амалын гечдиртип къоягъан, биз билмейген бир арив хасияты болуп къалмагъа бола. О саялгъа токъташдырып, гьатта биз гёреген кюйде яман иш этип гетген буса да, олай болажакъ, булай болажакъ, азапгъа тюшежек деп, муна гьана шулай сёзлерден бираз сакъ болмагъа тарыкъ. Сонг къарагъыз Пайхаммарыбызны, алейгьиссалату вассалам, арив къылыгъына. Валлагь, уллу гюнагь этген эди сени ёлдашынг. Ким биле ону гьалын деп, о кепде сёйлемеди Пайхаммарыбыз. Пайхаммарыбыз, алейгьиссалату вассалам, бир де шек ёкъ, яхшы кюйде къувангъандыр шо тюшню хабарлагъан заманда Туфайл. Неге тюгюл, адамгъа, муъмин адамгъа яхшы болса, инг де Пайхаммарыбыз, алейгьиссалату вассалам, къувана болгъан. Бир асгьаба шолай гюнагь ишге тюшюп, къазаватгъа бармай, артда къалып, ону хабарын нече керенлерде эшитгенсиздир сиз. Каъбу дейген асгьаба. Сонг буса Аллагьу Таала бу башгъа бусурманлагъа шогъар сёйлемесин деп, о кепде такъсырлап, сонг ахырда да шону тавбасын къабул этген заманда, хабар гелген заманда, Каъбу, гьасили, алгъасап межитге бардым дей. Межитге гирген заманда Пайхаммарыбызны, алейгьиссалату вассаламны, гёрген гьалын сыфатлай. Бетинден нюр яна дей Пайхаммарны. Бир айны бир гесеги нечик бола, шолай эди дей Пайхаммарыбызны, алейгьиссалату вассалам, бети. Шо Аллагьу Таала шо Каъбуну да, ёлдашларыны да тавбасын къабул этгенин билип, шончакъы да къувангъан болгъан Пайхаммарыбыз, алейгьиссалату вассалам. Гёресиз, муну нечик таза юреги болгъан бу адамны. Муна гьана инг де Аллагьу Таалагъа ювукъ этеген къылыкъдыр, къардашлар, шо. Башгъа адамгъа бакъгъан якъда юрек таза болмакъ, шолагъа болгъан яхшылыкъгъа гёрюнюшге тюгюл, гьакъ юрекден къуванып бажармакъ. Жанынг, къанынг булан сююнесен, къуванасан. Шолай башгъа сени бусурман къардашынга, къурдашынга, ёлдашынга, хоншунга къыйынлыкъ болгъан заманда гьакъ юрекден къыйналасан. О да гёрюнюш тюгюл. Муна гьана инг де Аллагьу Таала сюеген хасиятлардыр шу. Лап да Аллагьу Таалагъа ювукъ этеген гьаллардыр. Булай биз къаркъарабыз булан этеген ибадатлардан эсе, муна гьана шулай гьаллар Аллагьу Таалагъа тез етишдире. Аллагьу Таалагъа инг де ювукъ эте, къардашлар. О саялгъа даим динчи адам, динни юрютемен дейген адам оьзюню шо динни юрютмагъын тергеп турмагъа тарыкъ, шо юрекдеги, башгъа адамлагъа бакъгъан якъдагъы гьалдан таба. Шолай сен башгъалар саялы гьакъ юрекден къуванамусан, болгъан къыйынлыгъына къыйналамусан, сен бил, сен тюз ёлдасан. Амма гёрюнюшде не болуп къалса да, тек шо хасият ёкъмуса юрекде, ону да башгъа адамгъа гёрсетмек мурат тюгюл. Сен оьзюнг оьзюнге жавап бер. Сени де, Есингни де арасында. Шону сен гьис этмеймусан, сен бил, Аллагьу Таала онча рази болагъан гьалда тюгюлсен сен. Муна гьана шулай гьаллагъа къаст этейик, къардашлар. Дагъы да Пайхаммарыбызны, алейгьиссалату вассалам, башгъа токъташгъан гьадиси де бар эди, эсгермеге сюеген. Гьали мунда бир гюнагь этген адамгъа бир мисал гелтирдик дагъы биз. Оьзю оьзюню оьлтюрюп къойса да, Аллагьу Таала башгъа бир иши саялы ону гечип къойгъан. Шо кепде яхшы янгъа да, гьали яхшы адамгъа шагьатлыкъ этип, сонг буса Пайхаммарыбыз, алейгьиссалату вассалам, огъар рази болмагъан, олай токъташгъан гьадис де бар. Бираз исси де дюр, кёп инжитмей къояйым. Иншааллагь, ким биле, гелеген ваазаларда о гьадисни де эсгерербиз. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагь.